মিচিংকেইটাক কৈছো, মাদাৰচুত, শুনি। আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা খুজিছোঁ। হ'ল মিচিঙক কেলা ৰজা কোনে বনালে? Tarodém, tarodém, doktor kolo gígela bera kaput supa:ye. Kanun. Arodém, arodém, pa:sudungku kokudé sé, noluk Mising kokudé sé. Ka:to. Ami jadém ninda iyé mílo, pa:sudung nolu, tupta gínam ko. Ladies and gentlemen, appíng Mising réngamém ngo kumríksudung, SK Gam bí. তোমাৰে প্ৰেমতে মোৰ মন যে উন্মনা। Odokké ngoluk sé Mising masa sé kokudé sé lenna. Airupé ngolu dumídungai kupang nolum gitpa:nam píyén. Nolum dumíddém gitta yéyi dak. Sém sin. Sat, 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 am dopa. Odokké guys, méyé maipé méngkandak, kabiyé maipé kapkandak. Kintu Subang lula okodém payen. Dumíddém nolum gittoi boson. Kaplíngé. Aipé kaplíngdag ngo. Nolu kapíla aru ami jadém ninda igel supak dumíd gitkosudu:jé. Baru, ngok ka:nam sém mépolai. Ngo métung gínmang, supak ko: korí sém. Luyirnam ko, ngoluk TMPK luyirnam ko, tatlík polai. আমাৰ লগত পংগা নলবি, কাৰণ কেতিয়াবা লগ পালে ন ব্ৰ, ক'ত কেনেকা মাৰিলে গমেই নাপাব। মই আজিৰ পৰা জাতিক ট্ৰল কৰি মই ভিডিঅ' নবনাওঁ। ব্ৰ, আমি মিচিং ল'ৰা, আছামিজ, দেউৰী, বড়ো, ৰাভা চবকে কৈছো। আমাৰ লগত পংগা নলবি, কাৰণ কেতিয়াবা লগ পালে ন ব্ৰ। ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। ক'ত কেনেকা মাৰিলে গমেই নাপাব, ডাইৰেক্ট মেডিকেলত ভৰ্তি হৈ যাব, লাউৰা। Amik jadém ninda iyé mílo mut gínam ko, ta gínam ko. আছামিজ, বড়ো, দেউৰী, ৰাভা, আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা খুজিছোঁ। মই আজিৰ পৰা জাতিক ট্ৰল কৰি মই ভিডিঅ' নবনাওঁ, আপোনালোকৰ পৰা ক্ষমা খুজিছোঁ। আমাৰ মিচিং জাতীয় সংগঠনৰ নেতৃত্বত স্বীকাৰোক্তি কৰিছোঁ, ভৱিষ্যতে এনেকুৱা কাম নকৰোঁ। আছামিজ আৰু বড়ো কছাৰী ল'ৰাকেইটাক কৈছো কেলা, আমাৰ মিচিং ল'ৰাৰ লগত আল বাল কৰি ভিডিঅ' নবনাবি চেট। সকলোৱে Aro, supak kolokké ngoluk sé, ko: korí sé, ikuma bomnamdém, ngolu sin tatlík sudu. Kintu, édé Bidyut Basumatary kodok, lébí tunggel pésunamdém sin, ngoluk Mising omaslo lagida. Ngoluk ongkédém lébídém tummonamdé aima, bulukkédém sin tummopa:ye. Odok ngo médungai. Ko: korí sé imurtom nainu, dumídko gitnamdé, ainédo ima. Dumídko sabiye míloi je, bík sobabdém sépíla, daggém namma. Kintu ngo médungai, luyirgela, ko: kídínga lékoda démpé yobong ka:namdé sin, ai daggém napa ngo, réngam no pé kumpadu. Odokké ngo lumurgom sin, lumur daggém nang, gom sin réngam angok. Sorry, odokké ngoluk sé ko: korí sé, gitto gitto ibong ai, dumíddém tu gitto ibong. Iman ajjoné agom ma, botté bottarné agom ma. Eitur karone, aipé mépénam do:ying, sé ko: korí sém, démnyam, démkangai kandak. Kintu, bohut kosto paisu, Mising asak. Ngok bíro bírmang, ao omang, isappé, sémpé dumíd gínam sém ka:yé mílo. Ami tuk micu bicu. Nol bin mane. Wah, itu bidda. Ngok miksi binnam sém mépoto. Odokké, supak odok next do léndu malang. Malini tém kumkap gitela, Rungmini yor hemi kum. Eitur karone, bulungké aru ektang ko lendu. হ'ল মিচিঙক কেলা ৰজা কোনে বনালে? সেইটো মোক কোনোবাই কওক। Noluk tani: íng ludak. এই অসমত মিচিঙৰ সমান পাৱাৰ কাৰো নাই। অসমখন অকল মিচিঙে ৰাজত্ব কৰিব পাৰিব এতিয়া। Ngolu Mising tani: lumangpé, অসমত মিচিং ৰজা। জাতি উল্লেখ কৰি ভিডিঅ' নবনাম, কাৰণ মই মিচিং মানুহ, মোৰ নাম এছ কে গাম। তথাপিতো মই মিচিং মানুহ হ'লে কি হ'ব, অসমীয়াত কথা ক'ব লাগিব, বাহিৰত গ'লে হিন্দী ক'ব লাগিব, ইংলিছ ক'ব লাগিব, চব শিকিব লাগিব, নহ'লে চব খালাচ। মিচিং হওক, বড়ো হওক, আছামিজ হওক, অসমত থকাই অসমীয়া, কিন্তু তোমাৰ পৰা মই খুজি নাখায়, মোৰ পৰা তুমি খুজি নাখায়, চবেই।